Waama digge beetote oogeet no ade dabbechina'ot Kafi Televizhiinooche koorosh qannit haneena'on yecha giddet haneena'on atokki Tsiyoon Taaddele wogedem taane ciirosh beddattosh yageemoch oogiyona taalliyo. Shaqqoona kote taanena oanno beshemona. Bongi kateme qeejje mikire kexo 2006 bajete natti shuune gawaati yechochi gawaaton qoppe beete. Eb qoppon geddi beetina'o mikire kechi neexe komite na'one hanon qannayito Naasir Tamaamine daakke shaqqon dabbottobon. Shuune gawaate qoppo neexe komite na'o gaddi qaawona boonu danet daachon xeppootun yitootuno getteete. Ebin ciinnimona Kafi Televizhiinoch qoyiton immit sheerona iber ciinni mooshe neexe komite ibaari yechino Doono Taammiru Taaddele biritoomon eb qoppoona boono shafe beet koore kexina'on malletechi ebino gaawe shaddo bekke beete itone. Ikkinochena poolise koore kedhone, guttinochena diggittinona, diggittine koore kedhone gatone, keejjinochena iber ciinni koore kedhone gatone, awuddinochena nalle kedhone, uuchinochena kateme gallame qeejje koore kechi yamona, mikire kechi yamonone no qoppa beto gatone. Ebiche no tiyemmona ande 2006 maarenati poolise koore kedhon no ciinnemmona, poolisochena indi inde shuune na'o beetete gatone. Indi inde shuune na'o ikkinochena macco shuurki geta, maccochi diggittinon quyoch, hukko alliyo aaf, shiichi hukkon wushiyoch, shuune be shuune na'o beetete gatone. Ebi hukkon wushiyoch, shuune be shuune na'o maccona ne bi tune beto gatone. Ebich maccon shuurarki igatena, Bongi kateme raggoch, hukko alliyo aana shuune be shuune na'o amo shaahitemmo no ciinneto none gatone. Arocha no ciinnemmona, hini aaf wodde kaallolla, wodde gooroch, neede koomtotna yaggita shono negatone. Ebi aaf kateme raggoch beshe beshe bekke beet ikkike hukko halle beet moona'o, and kettene wono waa beto gatone. No gaaw daacho beetemon qoppeto negatone. Doono Taammir daakkona tatiya bede mooshe na'onon tiijjitone. Gubbich gin aaho beete tach beddiye e ano shalliga beetina'o, ando wondo poolise kawore kexooche no qaawa beto, hini kedhoni serviso shuune'i kirai beeti ashe na'o beetete gatone. Ebochi yamon no ciinnemmona aaho beete gatone. Aro haddona yamiyache gatone. Ambich ashone service echi ashe na'o. Ambich ashone aroch kirai'i beeti ashe na'o. Ebin bariyo qaye gaata and beshe beshe ina la muloche muloch hukkon woye hukkon wushiyo hakkiyache tuneba ani gin gamin bi hamachemmoch aron xebbayoch amo qaawihe, kirai beetina'otu ne beeta, kirai beetina'otu ne beeta, bariyo qaawihe ga. Bare qoyite immechino wotta, mikire kexona ibaare mooshe neexe komite kicechino Doono Nasreddin Aline. Nooch giddet uuche koore kexina'ochi riportoni no qoppemmo, shuune gawaate riporton. Ebiyo doye koore kexo, iiwe koore kexo, Gannona Nallafona Gurmaasho Ibaare Mooshe Koore Kexo, Public Service Koore Kexona, Tourismona Sport Koore Kechi riporte na'oni no qoppemmo gatone. Eb gawaate riporton no qoppimona alla, nati daggoch boono gawaatoch boono giddit yamo beete. Ebi yamoon wotta amomo toocitete immon shaqqona ciinnem no negatone. Ciirochino neexe komite na'ona giibet shuune gawaate qoppe inde gaboono mikire kexona ikonomi mooshe neexe komite kicechino Doono Melaku Abbebe imbiritone. And hanachi no koteto keejjimo shonona 2006 maarennati koore kedhina'ochi yame gawaate riportoni kote qoppoone. Hanachi koteton ara gutto keejje qamun no qoppemmo. No qoppemmo ikkino yame gawaatoni guttino 2007 maarennati yamo guttono no qoppemmo gin batti battichon no qoppemmona hini 2006 maarennati yamoch yameti shuune na'o koore kexino abichi boonishi yamit yamon toocito gaata, kote hinicha boone giddit riporton qoppa beton and qoppo koteto no negatone. Ebin no qoppemmona bi gabo amone koore kexo biich icheti baajetona, biich icheti shuunon, tatona bi shuunon kote'i qoppone gatone. Ebin inde gaboeshena, ebin no gabimona wotta hin yamo qoppemmona, macce gachitino chetemmon. Yamo ba cikki, haddoonata baattoon macca gaachitton yeshe'i deshbeddaha aabchi shuunete betono ciiroocha gutte keejje booteena'on kindiye nuucunnemmi hinnoone beto. Doono Melak daakkoona ebi qoppoona boono daneddaachon mikkire kechi injooch giddiyoona maaco ichiyeemmo boono tunoono arichitone. Noochino shero kotato cikki qoppe kotiyo baattoonone woy mikkire kexo injo giddiyo baattoonone koore kexina'o wochaachino, iche koore kexina'o wochaachinon daammi'i booni shuuno cheechiyoono and no geddemmi gaddi qaawona and in maaci ripoortoono ciinnemmo no getone. Ciiniche aroy gubbutta gaddi qaawona no geddemmona hini ichet wochaachino ame daggon ame daqqona shuuno cheechitemmon dabbiyo monone. Ebi deshbedda xiishe moyan cikkin toonone beqqin kuxenan tokka mashaama deshbedda hammi betone. Aroy beshe wottamone mikkire kechi injooch no beshito guttune ga gidde gaata mikkire kechi injo gidde'i maaco iche getone. Ebichi gummone no shuuna beto ba cikki kote qoppo baattoonone. Kafi Guude dechi dubbiyooch haduuriyooch yarmoona bunooch barit konjon imona bechooch hakkiim qanno giibeto tunon dubbiye goyo, kitaamite quyona ibaariye uume koore kexo arichite. Koore kexo getommon and beddaha beeti gooroch 6,700,000ye dambe bune buchicho becho hakkete. Haanoo Qaabi Rediyona Televizhiine Koco Boongi gattooche ne shaqqoon Antana Fiqaad. Koore kechi wulleeno doono Wondimmu Wold no aadoch bo immiti qihoona dubbiyooch qayit bune buchiche beche yamo 7,586,475 tunemmona ebicho and beddaha 7,339,900 oppo qannito tunoon gettitone. Ebi haanoo qannit gooroch beddaha 6,776,099 bune buchicho becheeto tunoon daakkona Boongi Yuniversitiche 635,000 bune buchicho dubbiyooch hammemmo tunoon malletet wulleeno ebiche and beddaha 16,000 bune buchichon dubbiyooch daamo hakkeete itone. Echet bune buchichon bechooch oppo qanni beto tunoono shalligichitone. Wulleeno daakkona yoochi gooroch dubbiyooch bunon barit hinnoona danoona yeshi gamnoona uumiyooch ooge konjo ima shuune beto tunoon gettitone. Dubbiyooch 25 bune klasteroon uumiyooch yama shirte klasteroon bune buchichoona qerooch hakkeete itone. Doono Wondimmu yeshiyoona dubbe daqqoona 32 kuntaale yaroon qannayooch yama aroye dambe kuntaale yaroon qannayooch shuunooch geeto tunoono malletetone. Bune buchiche becho gibene goreena'och, doye kexina'och, barbare taate goreena'och ebommono gochi qeechina'och budooch barit konjo ima gawaate beto tunoon dubbiye goyo, kitaamite quyona ibaare shuune uumiye koore kechi wulleeno doono Wondimmu Wold shalligichitone. Addi dubbiye doye koore kexo 2016 maare nachi doye shuune ubbe gawaate qoppon geddi beete. Xoobo 2016 maare nachi doye gooroch doye kexina'on doya dojje shuunooch mashaamito tuniyona doyechina'och daachon tachooch hakkimmoshe na'o toommooch konjoon immite maarshe sheefich daakko beete. Xooboch danoona waama diggoona waatoote wochon beshit dubbiye hilleen deqe qeejjechinona doye koore kechi wulleeno doono Habtaamu Alamay bo biriyona 2016 maare natti doye gooroch 27,134 doyechina'o koberetina'o tunemmona eboshiche ciira gooche 19,524 doyechina'o tatoona boono doyon dabbi bechetina'o tuno gettete. Echet 7,610 doyechina'o otta kuxxito tunon malletetone. Ebi xoobe inde gabo 2016 maare natti doye gooroch bekket gawaaton qoppo ebommono 2017 maare natooch beet doya dojje gooroch ubbe doye goreena'on doyechina'och tatetona maca jikkimo tuniyona doyechina'o daachon uumiyooch barit konjo giya shuuniyemmo tunon dubbiye doye koore kechi wulleeno biritone. Xooboch danona yibbaato geddit dubbiye hilleen deqe qeejjechino doono Garramo Gabri bo biriyona dubbiye daqqoona bi aaf koberebe echet gallame doye daachon wochino deewoch hin xoobo keriyan heenechon etino tunemmona 2016 maare natooch bekket gallame daacheena'on dabbiyona nirega eena'on wottata choona shuuneena'o shuuniyemmo tunon malloona ebicho beqqim kuxo bi qelli qiicco geddemmocho echetone. Dabbiyona ebicho bekket doye daache dihoch ubbiyona bi qelli kechi shuunon daama waammoch ibaretinona tacho qaawihe etone. Doye goreena'on yaabi betina'o iche beto pheeqiheena'on ceechi beshetina'och shuuno ichemmo tunemmona 2016 maare natooch bekket doye dihoch doye kechi wulleena'o boono shuune xaa'och tatoona kote shuune qayo, supervayzerina'o shuune xaa'och hamaano riporton bach shuunona ebommono doye goreena'on yaabi bet ikkikke yaabechina'o maay mace shalligoona shuurare toommooch danemmina'o tunemmona ebino phira booshe gedona shahiirooch giddita echiyechina'o tunemmina'one gettete. Ebicheno doya dojje serawiteena'on wochino koce shuuno shuuniyemmone itone qeejjechino. Ciirocheno doye goreena'on ubbe hinnoona moodeelo tuniyooch qiicco gedo qaawihe getteto tunemmona 2016/17 maare nachi doye gooroch goye shuunon teknolojina degibe goyona maaci gamiyon uumiyo qaawihe getona qeejjechino wocho beshitone. Ogetina shuchet no aade dabbechina'o tanachish qannit goore haneena'o eboshin shaahiyeete. Haneena'o na tokka Tsiyon Taaddele wugeddet. Echet no aade qannayena'o nattosh dabbemmocho tallet diggo.